Goeiendag, dae bin me wee. We motte weg van Koh Phangan. En we gaen nae de boôt, klaer om te vaeren. Zo, dat gaet dik ier, oor. Eêl lekker. Ja, we doen eerst de voeten komen. Ja, maer mie die stink. Stink misschien, ik weet nie. Toen bin ik an 't baden. Ja, maer ja. Maer goed, we wachte op de luchthaven. Dus ja, dan doen we nog maer even een massage. En dae gaet ons vliegtuug onderweg nae Pattaya. 't Contrast is groôt, a je dat ziet, tegenover die vuufsterrenhotels. Toch een aerdig relax. Gin, oor. Hè? Maer dat is 650 baht. Gin, oor. Pattaya mag dan vee mensen èn mie 't oudste beroep van de waereld, maer 't is gelukkig nie allemael seks. 't Is aol in eên straete en gelukkig ei Pattaya vee meer te bieën. 't Is een kostelijk stadje wae a je lekker kan eten en wienkelen. Lekker toeristisch. Oor maer es op 't gezicht. Nae al die eerste indrukken van Pattaya is 't tied om die logge lieven es even lekker op bedde te laen. Ah, goeiemorge. 't Is wee een nieuwe dag. Goeiemorge, mensen. De boys gaen wee op pad, oor, vandaege. 't Ziet er goed uut. 't Is ontzettend werm, de mussen valle van 't dak. Kiek, dae komt onze taxi voe vandaege. Of in ieder geval voe dit ritje dan. Vandaege gae me nae een mooie tempel, die a maekt is van outsniewerk. En d'r zou gin iezeren spieker an te pas zien komme. Ze zien d'r al langer mee an 't bouwen as a ik leve, want nae 44 jaer is ze nog nie klaer. 't Is allemachtig prachtig, dat gebouw. En 't is nie alleên een tempel voe boeddhisten, maer ik dienk ok een walhalla voe outwurm. Maer 'k ope dat 't out goed behandeld is. Hé zeg, wat zie me noe op laeten togen, Denno? Bin dat noe gin spiekers? Olifantje passe. Doe maer een stapje nae voren. Oh nee, dat gaet nie. Ik gae wat maeken. Zo, doe maer lekker eventjes wat geven. Kiek, ik bin as een gok gezien. Nee, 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 nee. Nee, nee. Lekker, hè? Zo, lekker een banaantje. Ja. Ier op de banaan nog zit nie meer an. Ja, oe eet er, gin banaan an vreemden geven, die bin voe die olifant bedoeld. Ja, dat zou kunne. Eet maer lekker op. Eet maer lekker op. Nee, maer dan je eigen mond steken. Nou, oor. Thank you. Ja, we zelf opeten. Zelf opeten, nee? Ja? Ja, thank you. Ondertussen. Zo, buutenkant van de tempel is ier, maer m'n broek zakt er vanaf. Kiek maer. Nou, mensen, je ziet 't. De regen ang in de lucht. Dus we gienge nog een klein rondje kuieren langs de zeê en dan nae een wienkelcentrum. Want we adde gin zin om kop over kloôten te motten schuulen ergens. Ten slotte de aeren nog een ijskoudje. En toen was 't wee aevend. Ja, en we waere flienk nat. Wat ie ier in die eens.